Aci kata nipekwaniwon. Aci ickwa mitciso Shani. Kata nta metowew arwepiwikamikok. Wiskata ti sakaskew tipiskipisimw. Shani, aci ki ta nta nipan. Kisisapitehow Shani. Ekoni minawatc otaricapimik e ti icatc. Pisikawew onipewarikopecakana. Ekoni tca e ici orikwamitc. Pe natowapamiko otcotcoma. Akonihiko acitc otcemiko. Mirokwami! Actawenamiriw waskorenitamakaniw e ti orowiritci aricapik. Kackitipiskariw. Kek wapatam tipiskipisimwa e pe sakaskeritci. Nac iti micta matawacteriw. Arotc kekociciriw wapatam e masinactetinik opimetak. Nia! Mia sa micta masko e petcimotetc, e pe nowectatc. Ha, itorac kicin naha masko. Nac mia nemesike ti icinakosiw. Oh, e micta mikitonetc! Ni wecipapaten ani. Tapwe sa potc. Minawatc kiapatc mia octikwaniw e pe icinakonik, e micta kispakarikwaniarik, e micta piwaskeretcapimakanik. Ni pe kinawapamikon nihi ockicikwa, iteritam Shani. Micta nanotakosiw: Tcotco! Micta sekimakaniwiw naha tcotco. Ekoni e ici ispatatc aricapik. Tan e ispirik? Micta mitceno kekocica e pe masinactetiki opimetak. Ni micta tca koctasinen. Ekoni e ici tcectatc kaie wir tcotco opimetak. Wapatam tca e masinactetinik otcotcoma otcitciriw. Micta papiw tcotco. Shani, tipiskipisimw ni naha ka wi ici metowemisk. Ote ki otci pe icaw osapwakanik. Ki wapaten? Kecpine mactak oskowa. Masinactetinoniw ote opimetak. Matci tca kaskina awacite icinakono. Matci ni kaie kirano ki ka ki ocitanano kaskina kekocica. Nitcitci actan ote, mia ni wapoc otokai ka ocitaian, itiko otcotcoma. Ha, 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 otokai ani, micta witeritakon. Ekoni ici orikwami aci. Nipa tca. Ani kitci eka masinactepiritcik awesisak, kipinte tekok ni kitci mirokwamiin. Kaie wirawaw ni aci kata nta nipawok. Otcemew onitcanica, minawatc orowiw. Cowatciterimo Shani. Nanakatcihiko ni tipiskipisimwa acitc awesisa. Ekoni e ici pisokapitc. Nac iti nipaw.